علي. اوه، ابو علي. تعال من هون اضربه، تعال من جانب بيتي، تعال. تعال من هون. تعال هون خلف، خلف. هون خلف، تعال. هناك اذا هون طلع فيه نار هنا.